Ta'n ewe'wasik na kekkunmek ta'n tujiw wesketiek. Mu na pas sata'su'k pe'tulek'jik. Iktik nme'jik ejikla'lek'jik. Ula epit na Kaplan, aq ula epit na mekwe'k nme'j, epit wiptin na anauteket tepenik. Pas nike' me' pemkilultijik, ejela'tu eketa, te'sit me' epit. Mekwe'k nme'j kelu'sit waqatikn ukjit jakej. Ula na teluisit tapi'ji'j, wijei st'ke' anakwe'j. Pe'tulek'jik stingray, jijuaqa meskilultijik, pas ula epijik apje'jijik. Pe'tula les telkilk, meskilk tu'aqan, stingray apaqtuk. Ula na nme'j teluisit barracuda. Ka deminaid, ula nme'j ta'n tujiw apaqtuk pija'ij, uta api teli-ksukuk. Mu apjiw sapatausikw. Ta'sijik akumekw, pas'k akumekw. Ewe'wasijik na ukjit waqatikn na. Ta'n tel-pe'tuluj, saskayajik. Kisna ta'n pas nme'j, ewe'wut ukjit waqatikn. Pe'tulek't ap sata'su, uktejkewiyek. Welkilk ap sata'su. Mana mespa sata'su, pas teluejik wikapuksit na apje'jit juji'j. Ta'sit sispanj pittoqet apaqtuk. Epit piltuamuksit sispanj. Kisluetes kamil amuksit epit sispanj. Ap pe'tulek't posi. Etna te'sik tae, wajita katue, te's mekeneket tapi. Nemi't na, meskilk nme'j malqumatl apje'jinitl nme'jl, na telue'k apaqtuk na. Elue'wiaq.